নমস্কার, মি বাসবী সিনহা। আজি মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পয়েট্রি রিসাইটেশনে গল্পহান শেয়ার করানিকা বুলিয়া আইলু। এতদিনতে কবিতা পাকরেসু, আজিতে মি হুরু য়ারিহান পাকরাত যাউরিগা। যেহেতু মোরে সুরজিতে মাতলো, দিদি, এবাকা গল্পহান পোস্ট করানি মনেইয়ার হানতে, তি হুরু য়ারিহান পাকর, হবা লেখক আগর। আজি মি বিশিষ্ট সাহিত্যিক প্রভাসকান্তি সিংহ গিরকর হুরু য়ারিহান পাকরাত যাউরিগা। তবে মি পাকরানির আগে লেখকগ সম্পর্কে খানি মাতানি মনাউরি। প্রভাসকান্তি সিংহ গিরক ইলতাই বিশিষ্ট কথাসাহিত্যিক, সংস্কৃতিধর্মী। তা বিভিন্ন উপন্যাস, হুরু য়ারি, এছাড়া আহান দুহান কবিতাও দাদাই ইকরানিও করেসে। তা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য বারো সমাজসেবাত বিশেষ অবদানরকা বুলিয়া 2008 সনে গৌহাটির দিলস সংস্থায় গীতিস্বামী জন্মজয়ন্তীর অনুষ্ঠানে গিরকরে দিলস এওয়ার্ডল সম্মানিত করেসি। 2012 সনে বাংলাদেশর পৌরি সংস্থায় আন্তর্জাতিক মণিপুরী মৃদঙ্গ উৎসবে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অডিও ভিজুয়াল মিডিয়াত বিশেষ অবদান থনিরকা গিরকরে সংবর্ধনা প্রদান করেসি। এছাড়া তা আমার শিলচর গীতিস্বামী ফাউন্ডেশনর চিফ অ্যাডভাইসারগো, তা বিভিন্ন সাংস্কৃতিক সামাজিক কর্মে নিযুক্ত। প্রভাসকান্তিদারে মি থাকাত জানাউরি, বারো হবা হবা য়ারি ইকরানিরকা বুলিয়া, বারো সুরজিৎ সিনহারেও থাকাত জানাউরি। আমার কৃষ্টি কালচার এহানরে তা দরিয়া থইয়া হবা হবা এই যে চ্যানেল হংকরেসে বারো পোস্ট করের বুলিয়া তারে মোর অন্তরর ইগিউপা থাকাত জানাইয়া মি আজি প্রভাসকান্তিদার গল্পহান পাকরাত যাউরিগা। তো ছোট গল্প পাকরানির আগে মি কবিগুরু রবীন্দ্রনাথর কথাহান মাতৌরি। ছোট গল্প এতাতে এমন মানে গল্প যেতা আমি পাকরিয়ার, যত পাকরানির পিছেদেউ, যত পাকরিয়ার অত পাকরানি মনেইয়ার, লমইয়াও না লমর। মানে এত ইন্টারেস্টিং ছোট গল্প, মানে উপন্যাসরাংতু জিঙে ছোট গল্প এতা ইয়াম ইন্টারেস্টিং। ওই সম্পর্কে মি কবিগুরুর কথাহান মাতানি মনাউরি। ছোট গল্প সম্পর্কে কবিগুরুয়ে মাতেসে, তার ছোট গল্প তাই বিখ্যাত রবীন্দ্র ছোট গল্প। ছোট প্রাণ, ছোট ব্যথা, ছোট ছোট দুঃখকথা, নিতান্তই সহজ সরল, সহস্র বিস্তৃতিরাশি, প্রত্যহ যেতেছে ভাসি, তারই দু-চারিটি অশ্রুজল। নাহি বর্ণনার ছটা, ঘটনার ঘনঘটা, নাহি তত্ত্ব, নাহি উপদেশ, অন্তরে অতৃপ্তি রবে, সাঙ্গ করি মনে হবে, শেষ হয়ে হইল না শেষ। যেমন পাকরানির পিছেদে লমইয়াও না লমর, ও আকাঙ্ক্ষা ওহান থারদা হুরু য়ারির মা। তো আজি মি যে গল্পহান পাকরৌরি অথবা হুরু য়ারিহান পাকরৌরি, গল্পহানর নাঙহান ইলতাই মেকুরি আগরেল কিরৌ লাংলা। গরে পালেসি মেকুরিগর নাঙ কালি, রংহানলো থসি নাঙহানতে নাগই। মেকুরিগর রংহান কাবগ পারা দল্লা। পেইরাক কচেইলে না দেহেসি মানুয়ে কালিরে, সম কুকুরগ বুলতারা। মেকুরি এগরে কালি নাঙহান মি হুরকাং উইতে দেসুহান। দল্লা মেকুরি এগ আকদিন চাকামে কালি টুপি সকইয়া, সেলকম চর করিয়া পিতেগা, টুপিহারির কালি হাবি গারিগত লাগিয়া কালাগ ইয়া নিকুলেসিলি, ঔদিনেত্ত তেইরে কালি নাঙহান দেসিলি। থাংনাত অবশ্য কালি হাবি ঙক করিয়া, ঙক করিয়া মেকুরি এগ সেং করে দলা ইয়া আহেসি। মেকুরি এগরে ঠিক পেয়া পালেসিতা না। ইমাই পালেসিলি মেকুরি উগর চারাগ বুলিয়া খেদানি না মনিয়া আসিতা। ঠেকিয়া পালানিহান, মেকুরি এগর বেবার চরিত হবা ইয়াও নাগই। লিচেত থিরমা কালির পান্তাম না নেই। ইমাই পালেসিলি মেকুরি উগতে নিয়াম তঙালসি। বাবাই মেরাকে মাততে হুনেসু, তোর ইমাই পালেসিলি মেকুরি উগতে লক্ষ্মীগো। ইদরর হুকনগি রৈথানাত সরা দিলে, কাদাত বইয়া রাইহা থাইলি, পাইহা পলিয়া গই, সপাহান পেয়াও দেনি নারলা। এমনকি কুকুর পেয়াও মেকুরি উগর ডরে হুকনগির কাদাত চেপনি নারলা। কালি এগতে দালিদ্র কাঙ্গালি মেকুরিগো, তোর ইমার মেকুরি উগো এগ ইতে সেরে সটাক। ইমাই পালেসিলি মেকুরি উগো নংসাং অইয়া মরিয়া গেলিগা। এবাকা আসে দারুণী এগতে উগর জিরগ নাইলে নাতিনগ অইতই। ইমা মরেসেতা আজি প্রায় 20 বছর বিত্তা অজারগা। গাঙর মানুয়ে রস করিয়া ইমাই পালেসিলি মেকুরি উগরে শ্রীমতীরে দানে দেসি মেকুরিগো বুললা। কালি এগতে কাঙ্গালিগো, হুকনগি সরা দিলে উগি রাহানিতে থাক, তের পেটগত হাবিগি হমারগা। উল্টা তেইরাংতো রাহানি লাগে। কালি এগরকা বুলিয়া গরে আজা তাক আহান না গুরিয়া থনির মুরাত নেই। গুরিয়া থইয়াও রক্ষা নেই। গুরিয়া থনিহান হবা নাইলেও ঠেলেইয়া, বেলেইয়া, খেইয়া লমকরিরি কুনো কুনো দিন। সেলকম সিটেই নৌ করিয়া, লুকেইয়া থইয়াও এগরাংতো হুরিত নেই। চরখাট এহানাত কালির পান্তাম না নেই। হিদরর চুঙ্গর ডিফাগো নিকুলি আসে হান দেখলেই, ডিফাগো কামারেইয়া আসুলিয়া বেলা দিয়া, চুঙ্গর ভিতরে মুরগো বরিয়া লেহিয়া অইলেও পেলন বুলিরি। খানা পিনাত যেসাদে বাজ বিচার নেই, উসাদে বেবারহানও তলপা। শিকারহানাতেও কালি সুপ করে সতাশিরা। দেহেসু দিনেত্ত কালিয়ে উদুর আগো মারতে না নাং নাসু। আনিকা হানাত্তে আটেইল পথ নেই, মাতা নিয়ে ওয়ালি উঠেরগা। চরকাট করিয়া, থেক করে থেক করে খেইল কপুরি, চেপেই হাদা উপেই বঙিয়া গিয়া থদিরি। খেয়া পিয়া আসে গর এগর প্রতি কৃতজ্ঞতার চুটি আগৌ নেই কালিরাং। খেতির গর, উদুর একুশ, কিলবি কিলকিল করতারা হান দেহিয়া, আগতাল করব। গরগর মা উদুর মারাং কাইবাতাই, রেং রেং করিয়া চেয়া, না দেহিল সটানা দিয়া নিকুলিয়া জিরিগা। কার গরে কিতা চর করিয়া খেইবগা উয়ামা উহানে। অমাটিক অকর্মণ্য অকৃতজ্ঞ মেকুরিগো। কালিরে পালিয়া থসি বুলিয়া নিক্কা গাঙ লেইকির মানুয়ে নালিশ শুনানি লাগে। কালির যন্ত্রণাত্ত নিস্তার পানিরকা এগরে কত খুরুম দরিয়া দূরের ফামে বেলা দিয়াও হুরিত নেই। কিসাদে করিয়া সেঙ্করে আইয়া নিকুলিরিগা। এগরে দেরিয়া বেলা দেনির হন্না করবাং তাই আরাকৌ কইপদাহান ঘরে বেলি। বাবাই আকখুরুম কালিরে দরিয়া বস্তাগত বরিয়া মেন্দি বাড়িত নিয়া বেলা দিয়া আহিলগা। আরো বাবা ঘরে আলইয়া আইয়া ফৌনির আগে কালি আইয়া ফৌইলিগা। বাবাই তেইরে বেলা দেনারকা নেসিলগা, উহানর কান্থিলো রাতি ফুলে বাবার হেজিহানাত আগিয়া থদেসিলি কালিয়ে। বাবাই সৌইয়া লাঠি আগলো বারানিরকা মেকুরি ঔগরে অমাটিক তাল করলো থাঙো, সকনি পেয়াও নারিয়া উল্টা ঠুকরিয়া এরিল। কিতাপারা দিন আহান বাবাই আমার খেতির কামিলা আচদ্দররে ডাহিয়া মাতল, "ও বা আচদ্দর, মেকুরি ঔগো সারাইবার উপায় একখান করো।" রাতি ফুলে আচদ্দরে কালিরে দরিয়া বস্তাগত বরিয়া বাজারে সালইতে বাবাই মাতল, "আমিও ওলা কালিরে বস্তাত হারাইয়া মেন্দি বাড়িত নিয়া ফালাই দিসলাম, কোনো লাভ হইল না।" কিন্তু মা, আচদ্দরর বুদ্ধিহান তঙাল। বস্তাগত মেকুরিগো বরিয়া নিতেগা বস্তাগর কানেদে চেয়া পথগো চিনে বেলল বুলি আচদ্দরে বস্তাগো হেই করে হেই করে বাজারেদে সালইল। ঔদিনও আচদ্দর বাজারেত্ত গরে আলইয়া আহানির আগে কালি গরে ফৌইলিগা। কালির কান্থিহান এখুরুম আচদ্দরর গজে। কতি রাইহাও আচদ্দরে নারলো, রাতি ফুলে কালি আচদ্দরর হেজিহানাত আগিয়া থদিল। দিন যারগা মাহি কালির উপদ্রব আরাকৌ আকো যারগা। কিরৌ লাংলাহান, মেকুরি এগরাং জনম জনমর ঋণে আসি পারা আমি। কিসাদে করলে মেকুরি এগরাংত্ত নিস্তার পেইতাঙাইতা বুলিয়া মিয়ৌ বুদ্ধি খালকরানিত ঠেঙইলু। খালকরতে খালকরতে উপায় আহান নিকাললু। আকদিন বিয়ানে কালিরে সেপফানাত পেয়া ধরে বেল্লু। কালি নিজেই ধরা পড়ে পড়লি। মুষ্টির চৌল থইয়ার মাটির হুরকাং কলগত মুরগো বরিয়া নিকালা নারিয়া, দিশা না পেয়া উগলো দাব দিতে ধরে বেল্লু। বস্তাগত বরিয়া মেকুরি ঔগই পথগো না দেখবো, না চিনবো উসাদে আচদ্দরর বুদ্ধিহানলো বস্তাগো হেই করে হেই করে বাজারেদে সালইলু। যিতেগা যিতেগা কলকলি ঘাটর রেল স্টেশনগত ফৌইলুগা। উবাকা বিয়ানকার লামুনি ট্রেইনহান আহিল, খেলতামহান। স্টেশনগত বইয়া বস্তা ঔগো হেই করে হেই করে খানি বাসেইতে ট্রেইনহান আইয়া ফৌইলগা। সময় না মাং করিয়া বস্তা ঔগলো ট্রেইনহানাত কায়া থাইলু। কালি বস্তাগর ভিতরে লরণ চরণ নেই অসে। মল্লি পাউরি বুলিয়া উঠর পাউরি। মেকুর মারলে পাপ বুলিয়া হুনেসু। হুনার মেকুর আগো বামুনরাং দান করিয়া প্রায়শ্চিত্ত করানি বুলিয়াও হুনেসু। মেকুরি এগই দিরি লাংলাহান খালকরলে কান্থিহান জবর। খালকরলু প্রায়শ্চিত্ত করলেও করতৌ। ডাঙর অইয়া চাকরি করতৌ, উবাকা হুনার মেকুর আগো দান করলেও করতৌ। কিন্তু মা, আজিতে মেকুরি এগরে দুয়াহানাত আহান করিয়া এরে। এতা খালকরুরি মাপাউগর ট্রেইনহান হাতে হাতে এরে দিল। মি কালিরে বরাসু বস্তাগলো ট্রেইনহানর টয়লেটগত হমেইয়া, থতাহান বাদেসু বস্তাগ সহ কালিরে টয়লেটগর ভিতরে বেলা দিয়া দুয়ারহান গাটে দিয়া চলের ট্রেইনহানাত্ত ফাল দিয়া লামিয়া হারৌহানে মোরে মোরে বর দিয়া জাগা বুলিয়া করে দেয়। পথে রঘুনাথর দোকানহানাত্ত চকলেট আগ লইয়া চুয়া চুয়া খুব সামইয়া গরম খাইল। পথে মনে মনে মাতো, কালি, এখুরুমতে তোর নিস্তার নেই, হয় বদরপুর না হইলাম। মোর পরিকল্পনাহান সফল করিয়া হারৌ হারৌ অইয়া গর ফৌইলুগা উপি বাবাই সৌইয়া আংকরল, "ইরক সৌগ, বিয়ানে হাত লেরিক নাচেইয়া কুরাং মাঙসতগাতা?" বাবাই আচদ্দরে নারেসি কামহান করে পারিয়া, লালফামে জিঙেসুগ পারা অইয়া, বুক ফুলিয়া বাবারে খুমকরলু, "আজিত্ত কালির যন্ত্রণা লমইল, মি মেকুরি এগরে বস্তাগত বরিয়া ট্রেইনহানাত কাকরে দিয়া আইলুগা, আর আলইয়া নাইতই।" বিয়ান্ত কুরাং মাঙসুগা কারণহান হারপেয়া, সৌনিহান বেলেয়া রসিকতা করিয়া বাবাই আংকরল, "কালিরেতে টিকেট করিয়া ট্রেইনহানাত কাকরে দিয়া আইলেগো?" বাবার কথাহান পনি নোয়ারিয়া খুমকরলু, "মেকুরিগরতাতে কিতার টিকেট?" "উহান নাই ভুল করলেতা, টিকেটহান কাপিয়া কালির আতহানাত দিয়া দিবেগো সিলতা। টিকেটহান নেইহান হারপেয়া টিটিগই কালিরে ট্রেইনহানাত্ত নামা দেসে। যানি নারিয়া কালি তোর আগে গর ফৌইলিগা।" বাবার কথাহান বিশ্বাস করানি নরে, ফাঁকি করের সাত বুলিয়া আবেরাগ অলইয়া বাবারে চেয়া থাইতে বাবাই মাতল, "বিশ্বাস না করলে বাঙ্গুরি বারার দারিগত গিয়া চাগা, দেখতেই।" বাঙ্গুরি বারার দারিগত গিয়া চেয়া মোর আহিহানরে মি নিজে বিশ্বাস করে নারলু। কালিয়ে এবেদে মুঙ দিয়া জাং তিনহানলো উবাইয়া, মুঙর বাঙ্গুরি বারার জাং উহান লেহে লেহে আসে। গারিগো হাবিগো তিঙেসে, মরে দেহিয়া কান্থি কালাক খাইয়া রহিল পারা মিয়াও। মেকুরিগর রৌহান হুনিয়া মোর সৌনিহান আরাকৌ নিয়াম অইল। কল্লু পরিশ্রমহান বিফলে গেলগা, মামুলি মেকুরি আগর লগে টেইপাং মানু অইয়া নাল্লা। বাবাই মুরালির বীজ থইতৌ বুলিয়া থসিল বস্তাগৌ বিনা হক্কে ট্রেইনহানাত গেলগা। ওহো! লেইকির মানুয়ে মাত্তারা, এখুন কালির কান্থিহান তোর গজে, হেজিহানাত আগে দিত, সিংহ। কালিয়ে রাতি ফুলে মোর হেজিহানাত কিহান করতই উহানাত্ত মোরতা ডাঙর চিন্তাহান উল্টায়। চলের ট্রেইনহানর টয়লেটগর ভিতরে বস্তাগত বাদিয়া থইয়া, টয়লেটগর দুয়ারহান গাটি দিয়া আইলু মেকুরিগো কিসাদে নিকুলিয়া, কিসাদে পথগো চিনিয়া, মোর আগে গরে আইয়া আহে পাল্লতা? ধন্যবাদ।